जय जिनेंद्र, जय दशा माता की। चलो सुणा आपा दशा माता री 10 कहाणी साथ में। एक लोग लुगाई हा, वणारे छोरो, छोरी, माँ, बाप कोई नी हा। एक दन वा लुगाई केवे, "आपणे घर में कोई मनक नी है, आपा दोई जणा ही हा, कई नी तो मारे एक सासू जी तो लावो।" अबे वो मनक केवे, "सासू जी कटू लाऊं?" वा अबे लुगाई जीद पकड़े के आप कई भी करो, पण मारे आपने सासू जी लावणा पड़े। अबे वो सासू जी लावे कटू, बाजार में गयो, एक पीतल री मूर्ति देखाणी। वा पीतल री मूर्ति लाईन वणी देई दीदी, ने क्यो कि ए ले थारे मूं सासू जी लायो। वा तो खुश वेगी। अबे वणी सासू जी ने मस्त गेणा पेराया, कपड़ा पेराया, ने अबे वा रोज दशा माता री वात केती। दशा माता री वात केईन उठी हुई, ने वा वणा पीतल री मूर्ति रे पगे लागती, सासू जी रे पगे लागती। ने अबे जो काम करती वा सासू जी ने पूछी ने करती, "काओ सासू जी, कई वणाऊं?" पूरो दन सासू जी, सासू जी करती ने घूंघटो काढ़ती सासू जी रो। घर रो मनक वनो घरे आई जातो ने वा घूंघटो निकाली देती ने वणी मनक हूं वात ही नी करती, टचकारा करती। ने मन में होचती कि हाऊ जी रे हामे मूं किस्तर बोलूं? अने घर रा मनक ने कटे अटकवा ही नी देती। एक दिन वणा आदमी ने गुस्सो आयो, जो वणी पीतल री मूर्ति ने वणी बाने फेंकी दीदी, ने वने भी बाने काढ़ी दीदी, ने क्यो के ले, ले जा थारा सासू जी ने, ने जाती रेई जा, थू ने थारा सासू जी मारे घर में नी रेणो। सासू जी ने लेई ने, सासू जी ने वणी लपाई ने निकली गी, ने केवे, "काओ सासू जी, आपरे कटी लागी ते नी?" अने वणे बाने काढ़ी ने वणी घर रे मनक तो वणा दरवाजो घर रो बंद करी दीदो। अबे वा सासू जी ने लेन गाम बाने एक पीपल रो झाड़ हो, वणी झाड़ ऊपरे जाईन वा बैठी गी। अटीनू चार चोर चोरी करीन आया ने पीपल नीचे आईने धन रो भाग वांटी रा, हिस्सो करी रा। वणी दाण कई व्यो के वणी वहू ने एक झपकी आई गी, ने वणा सासू जी तो नीचे पड़ी ग्या। चोर दरप्या। अटे कई न कई विघन जागो ने चोर तो धन छोड़ीन परा गया। वहू वा नीचे उतरीन देखे कई तो धन रा चार चरू पड़िया लगा। सासू जी ने उठाया ने धन लेई ने घरे आई गी। घरे आई ने घर रा मनक ने क्यो, "खोलो दरवाजो, मूं तो धन लाई ने मारा सासू जी ने लाई, मने तो दशा माता ने सासू जी दोई टूटा।" अबे वणी है जो हव धन बड़ो कर लीदो। ने वा घर रा मनक साथे अलग कमरा में रेवा लागी, ने सासू जी ने एक कमरा में बैठाई दीदा। तो सासू जी वना सासरो सूनो लागे, ने सबरे सासू जी दीजो। बोलो जय दशा माता री जय। सूरज भगवान री कहानी। एक सेठ रे एक लड़को हो, सुबह उठतो ही रोटी खाई लेतो। वनी माँ क्यो कि ए बेटा, कई तो नियम कर, थू सुबह उठो वेतो ही रोटी खाई। माँ क्यो कि देख, जटा तक सूरज भगवान रो मुंडो नी देखे, जटा तक सूरज भगवान रा दर्शन नी करे, वटा तक तू रोटी नी खाएगा। अबे रोज लड़के तो नियम ले लीदो, रोज सूरज भगवान रा दर्शन करीन वो रोटी खातो। एक दिन सूरज भगवान वनी परीक्षा लीदी, तो बादला में सूरज भगवान छिपी गया। अबे वणी छोरा ने तो भूख लागी, अबे वो विचार करे कि अबे अटे घरे तो मने सूरज भगवान दिखाई रे नी है, बादला में छिपी गया, मूं यूं करूं मंगरा में परो जाऊं। तो मने सूरज भगवान रा दर्शन जल्दी वई जाए। वो पहाड़ पे परो गयो। सूरज भगवान ने देख्या, ने वने तो भूख लागी री, ने वो तो पागल वेन चिल्लावा लागो, "देख्यो रे, देख्यो, देख्यो रे, देख्यो।" वटे पहाड़ रे नीचे चोर धन रा भाग करी रा। चोर समझी गया कि यो तो माने देखीन चिल्लाई रो है। अबे वे चोर केवे, "ए भाया, धन रा चरू थू ही लेन जा।" अबे वो धन रा चरू लेन आयो, ने अबे घरे आई ने माँ ने क्यो कि ए माँ, मने तो सूरज बावजी रा दर्शन करीन मूं आई गयो ने मूं या धन रा चरू लायो। अबे वनी माँ घर मूं पताया लाई ने पतास्या उछाली दीदी। अबे वो छोरो वणी पताया वीणी ने खावा लागो, जतरे माँ धन रा चरू ठकाणे लगाई दीदा। अबे सब जगह वातां वेरी के वणी छोरा रे घरे धन रा चरू आया, छोरा रे घरे धन रा चरू आया, राजा रे घरे धन रा चरू ठकाणे मेली दीदा। अबे सब जगह वात वेरी के राजा रे घरे चोरी वेगी। अबे छोरो केवे के धन रा चरू तो मूं लायो। राजा रा हलकारा वणी डोकरी ने बुलाई के थारो छोरो धन रा चरू लायो। वो केवे, "नी बावजी, यो छोरो कई हमजे, यो तो कई भी केवे, यो तो वेंडो है। अने पूछो कदी लायो।" वणी छोरा ने पूछो, "कारे, थू धन रा चरू कदी लायो?" के मूं तो पताया रो माई वर्यो जदी लायो। के देखो बावजी, यो केरो पताया रो माई वरे, पताया रो माई कई वरे? तो राजा जाने के ये तो छोटो बच्चो है, कई भी बोले। वो अबे घरे आयो ने क्यो के काय माँ, मूं धन रा चरू लायो, तो थे ना क्यों पाड़्यो? माँ क्यो, वे तो थने सूरज भगवान टूटा। ए सूरज भगवान, अस्या वणी छोरा ने टूटा जैसा सबने टूटजो। बोलो सूरज भगवान की जय। गणेश जी बावजी की कहानी। एक मेंढक ने एक मेंढकी ही। मेंढकी रोज गणेश जी री जय, गणेश जी री जय बोलती। मेंढक केवे, "तू रोज पर पुरुष रो नाम लेवे, मारा हामे पर पुरुष रो नाम नी लेणो, नी तो मूं या लाठी देख थारो माथो परो फोड़ू।" अबे गणेश जी वने चमत्कार बतावे। तो एक राजा री दासी पाणी लेवा आई, मेंढक और मेंढकी दोई पाणी री मटकी में आई गया। अबे दासी तो देख्यो ही नी वणी में मेंढक है। अटिनो वणी मेंढक ने मेंढकी रे हाथे वणी पाणी ने मटकी में लेई ने चूल्हा पे चढ़ा दीदो। अबे जूं पाणी गरम वेवा लागे, जूं मेंढक ने चिंता वेवा लागे। अबे वो मेंढक केवे कि अबे थारा गणेजी बावजी रो नाम ले, थूं के कि दुख पड़िया काम आवे। मेंढकी केवे, क्यों लूं पर पुरुष रो नाम? मेंढक केवे, नी, मुसीबत में बचाए ना, तो पछे मूं ई थारा गणेजी रो नाम लेऊं, तो थूं अबे गणेजी रो नाम ले, देखा बचावे कि नी बचावे, मूं ई देखूं। तो मेंढकी तो झट गणेजी बावजी रो नाम लेवा लागी ना, मेंढक भी हाथे हाथे गणेजी बावजी रो नाम लेवा लागा। मेंढक ने मेंढकी दोई गणेजी रो नाम लेवा लागा। अबे गणेजी बावजी देख्यो ज्यादा देर करो तो पाणी ज्यादा गरम वी जाए, नी तो परा मरी। तो अबे गणेजी बावजी करा चलाई, दो सांड वण्या, बाने लड़ावता लड़ावता घर में आया, न एक वणी मटकी रे लात सांड दीदी, मटकी तो फूटी गी, न मेंढक न मेंढकी दोई बाने आई गया। जय गणेजी बावजी, जय गणेजी बावजी करता करता तालाब में परा गया। हे गणेजी बावजी, वणी मेंढक मेंढकी री जान बचाई, सबने बचावजो, न सबू पेला गणेजी बावजी ने समरजो। बोलो गणेजी बावजी री जय। पतवारी माता री कहानी। एक भाई और एक बेन हा। बेन बाल विधवा ही, वा परिवार में अलग रहती। तो वने पतवारी माता रो नियम हो, वा रोज स्नान पूजा करती ने पछे रोटी खाती। तो वने एक पतवारी माता टूटा और वने एक साड़ी दीदी। वा साड़ी धोई ने हुकावे ने वणी साड़ी में जो पाणी झरे वना बूंद रा मोती वई जावे। एक दिन वना भतीजो आयो के, "भुआसा, भुआसा, मने थोड़ा गऊं दो, बाने बोर वारो आयो, मारे बोर लेणा है।" तो वने भुआसा धोबो भरी ने मोती दीदा। रस्ता में वनी माँ मली। माँ क्यो, "का रे, कई ले जाई रो?" के, "मने ये भुआसा दीदा जो मूं ले जाई रू।" वनी देख्यो के ये तो मोती है। मोती देखतो ही वनी माँ ने तो गुस्सो आयो। घरे आई ने वना घर रा मनक ने केवे के, "देखो थानी बेन रे कमावा वालो तो कोई है नी, ने या मोती कटू लाई? वो न मती वो, वना तो गलत लक्षण है।" तो वनी मनक ने खबर पड़ी, वना गलत लक्षण है, मनका ने खबर पड़ी तो आपणे नाक परो कटाए। तो आप तो यूं करो, जंगल में कटे जाई ने मारी ने आवो। अबे वो वनी लुगाई री वाता में आई गयो। दूसरे दन बेन ने केवे, "चाल बेन, आपा मामा रे चाला।" थोड़े गया ने वने याद आयो कि अरे, मूं तो साड़ी तो लीधी नी, स्नान करी ने मूं पेरू कई? तो वणी बेन क्यो कि भाई, मारे साड़ी मूं घरे भूली गई हूँ, तो मूं साड़ी लेवा जाऊं। तो भाई केवे कि नी बेन, थू रुक, साड़ी थारी मूं लेन आऊं। तो वो भाई साड़ी लेवा गयो, तो देखे कि नीचे तो मोती रा ढेर पड़िया। अबे वो बेन कोड़े जावा रे बदले पाछो घरे जावे। घरे जाइन लुगाई ने केवे कि देख, बेन ने बाने मारूं तो मनक देखी, एक काम कर, घर में ईस खाड़ो खोद। वा जल्दी जल्दी घर में ईस खाड़ो खोदवा लागे ने बेन पाछी वना घरे आई जा। अटीनो वा भाभी केवे, काओ, कतरो खाड़ो खोदूं? तो भाई केवे के थू ने मारी बेन तो बराबर ही है, तो थारे बराबर खोदणो, तो थू उतरी ने मापी ले। जूं ही वा उतरी तो भाई तो वणी ऊपरे सल्ला हरकई दीदी। अबे यो छोरो सब देखी रो, दौड़्यो दौड़्यो भुआ रे घरे गयो, जाइने क्यो है के भुआ ओ भुआ, पापा तो मम्मी ने खाड़ा में दबाई दीदी। बेन झट दौड़ी दौड़ी ने आई ने क्यो के भाई, भाभी कटे? तो भाई क्यो के भाभी थने मराई री, जब मैं वने अणी खाड़ा में घाली दीदी। अबे वा तो झट, वने पतवारी माता रो नियम हो, झट पतवारी माता रे हाथ जोड़ी ने ऊभी वी ने क्यो के ओ पतवारी माता, मैं आपरी सत मनू वात की वे, पूजा की वे, तो मारी भाभी सही सलामत बाने आवजो। ने वणी पाछी है जो वो हल्ला साइड में लीधी, ने वणी भाभी बाने आई, आई ने वा भाभी नणंद रे पगा में पड़ी, ने वणी माफी मांगी, भाभी ने माफ कीदी। असो कोई वगर देख्या कोई कण पे पाप धरो मती। बोलो पतवारी माता री। एक राजा हा, राणी ने लेवा हारे जावे। हारे जावे तो देखे कई के रस्ता में धर्म राजा गाय रो भेक करी ने सब खेत में गऊं खाई रा। राजा वणी किसान ने बुलाई ने क्यो, देख या थारी सब मेहनत है जो गा खाई री है। तो किसान ने गुस्सो आयो, तो वणी जोर रो भाटो वायो ने वना पग टूटी गयो ने धर्म राजा श्राप दीदो कि राजा थे जो मने भाटो ववायो है, थू राजा जतरे घोड़ा पे बैठो है, जतरे तो मनक रे, ने घोड़ा पू नीचे उतरे ने थू गदो वणी जाए। अबे राजा हारे गयो, घोड़ा पू नीचे उतरे ही नी। अबे वने टट्टी आई तो नीचे उतरनो पड़्यो, तो राजा तो गदो वेई गयो। अबे वा राणी विलाप करे, वा धर्म राजा री वात कीती ही, धर्म राजा हूँ प्रार्थना करे कि ए धर्म राजा, कटे गलती वेगी? धर्म राजा वने हपना में आया ने क्यो, मूं है जो, गाय खेत में गऊं खाई री, जो वणी किसान ने केन मारो पग तोड़ाई नाख्यो। जो अबे वा राणी केवे, मूं आपरी सत मन हूँ वात केऊं तो मारे तो राजा ने पाछा मनक करना पड़ी। धर्म राजा क्यो कि कोई भी घर धर्म देवे, वणा घर रो पाणी लई ने छटकार दे तो पाछो यो गदेड़ा रो मनक वणी जाय। वा सुबह उठी वेई ने गुणी भरी ने रुपया लई ने फरे के कोई मने धरम दो, कोई मने धरम दो। सब केवे, भाई धरम कुण देवे? धरम तो मुश्किल हूँ वेवे, अणी भव ई काम आवे ने अगले जन्म में भी काम आवे। धरम तो कोई नी दे। तो एक बराण ही, वने एक छोरा री बीमारी वाते पया री जरूरत ही। तो वणी क्यो के राणी, रुपया मने दई दो, मूं आपने धरम दई दूं। वणी हाथ में पाणी लेन क्यो के आज दन तक रो जतरो ही धरम कीधो वे, वनो फल अणी राणी ने मलजो। राणी पाणी लेई ने गदेड़ा पे छांटा दीधा ने पाछो मनक वई गया। राजा राणी ने क्यो के पशु हमजी ने कनी तकलीफ देणी नी, वे तो सेवा करनी, नीतर तकलीफ देणी नी। वणी राणी रो सत राख्यो, जैसे धरम राजा सबरो राखजो। बोलो धरम राजा की जय। शीतला माता री कहानी। एक डोकरी मां हा, जो वे कई करता के अंधारे अंधारे शीतला माता रे पाणी चढ़ाई ने आवता, ने डोकरी मां ने देखातो नी हो, फिर भी वे रोज शीतला माता रे पाणी चढ़ाई ने पछे वे खुद पाणी रो घूंट पाणी पीता, वटा पहले कई खाता पीता ही नी हा। एक दन वणा डोकरी मां ने शीतला माता क्यो के डोकरी मां, मूं थाने टूटू, मांग थू, पण कई भी एक हीस वचन में मांगनी चावे। डोकरी मां क्यो, ठीक है, मूं काले मारा बेटा ने जाइन पूछी ने आऊं। वा गी बेटा कोड़े के बेटा, शीतला माता खुश है मारा पे ने मने केवे कई भी मांग, जो मूं कई मांगू? के बेटा, ए मां अपने धन नी है जो थू धन परो मांगजे। तो वा गी वा शीतला माता कोड़े, ने पाछो शीतला माता के डोकरी मां मांग, के रुको, काल रे दन और मने दो, मूं वाऊ ने पूछी ने आऊं। वा दूसरे दन वाऊ ने पूछ्यो के वाऊ, शीतला माता मारे पे प्रसन्न है जो मूं कई मांगू? के बेटे तो धन मांग्यो। के नी हो हाउजी, धन तो मांगो मती, धन मांगो तो मारे कई छोरो छोरी नी है, जो थानो बेटो है जो दूसरी परी लाए, जो था तो यूं करजो, पोतो मांगी लीजो। वा अबे दूसरो दन वियो, तीसरो दन वियो ने वा पाछी शीतला माता क्यो के बोल डोकरी मां, मांग, कई दूं? जी के ओ बावजी, बेटे बेटा रो लोभ कीधो, वाऊ वाऊ रो लोभ कीधो, पण मने तो कई बोलता आवे नी। आप यूं करो के नौ खंडिया मेल में सोना रा कटोरा में मारा पोता ने खीर खांड रा भोजन करती देखूं। के ए डोकरी मां, थे तो एक हीस वात में ने पूरी दुनिया रो सब मांगी लीधो, बेटा रो मांगी लीधो, वाऊ रो मांगी लीधो, पोतो मांगी लीधो, धन ही मांगी लीधो, थारी आंखें ही मांगी लीधी। जा, थारे घरे सब सुख वेई जाए। डोकरी मां रे सब सुख वेई गयो। जशो वणी डोकरी मां ने मांग दीधो, वशो सबने दीजो। और शीतला माता वने टूटा जैसा सबने टूटजो। बोलो शीतला माता की जय। राम लक्ष्मण की छोटी सी कहानी। राम और लक्ष्मण वनवास में जावे। सीता जी बोलिया के मुई आऊं। भगवान बोलिया के नी आवणो। सीता जी क्यो के नी, मुं तो आऊं। अबे तीन वोटे निकले ने जंगल में गया ने लक्ष्मण वनफल लाया ने बोलिया के भाभी लो, भूख लागी है, फल जीमी लो। सीता जी बोलिया के नी, मारे तो वात केणी है, मारे तो वात रो नियम है, मुं तो वात केऊं तोइस फल जीमूं। अबे जंगल में वात रो हुंकारो कुण देवे? जदी लक्ष्मण कई कीधो के चंटी आंगली हूँ खाडो खोद्यो, जो वटे नाडुलो भराई गयो, मतलब एक कुंड रो कुंड भराई गयो, ने पांच पचेटा, मुट्ठी भरीन कांकरा मेल्या, वणा अनरा आका वई गया, ने पचे बोलिया के जाओ भाभी, वटे आप वात कही दो, वटे पाणी रो कुंड भी है ने आका भी है। सीता जी नाई धोई ने वात की, ने वटे पचेटा हा जो वे खेलवा लागा। देवर बोलिया, भाभी वनफल खाओ? के हाँ, अबे मुं वनफल खाऊं। पण पचे सीता जी क्यो के काओ, आप तो की रा न के अटे वन में कोई वात केवा वालो नी है। पण देखो, या तो कसी रचना वेगी, मैं तो कदी देखी नी। अटे वन में कुंड भी भराई गयो ने आका भी मिलाई गया। देवर बोलिया, भाभी चालो, देर वेवे। बे थोड़ा आगे गया ने सीता जी बोलिया कि देवरो, मारी हाथ री वींटी ही जो मुं तो जटे वात की वटे भूली गी, जो मुं लेन आऊं। तो सीता जी जाइन देखे कई, तो वटे ने तो कुंड हो ने आका हा। पाछा आइन लक्ष्मण ने पूछ्यो कि काओ देवर जी, अबार तो वटे कुंड भर्यो लगो हो पाणी रो, वो कटी गयो? लक्ष्मण बोलिया कि भाभी, आपरे वात केणी ही, जो मैं थोड़ी देर रे वाते या रचना कीधी। सीता जी बोलिया कि ओ भगवान, मैं आपरी सत मन हूँ वात की वे, तो ये जंगल में जो ये नाडुलिया है, छोटा छोटा खाड़ा, वे पाछा भरी जाजो, वन रा जानवर पाणी पीवी। जो सीता जी री अतरो केवाऊं, सीता जी री कृपाऊं आज भी जंगल में खाड़ा नाडा वे जो भरिया रेवे, जो जंगल रा जनावर पाणी पीवे। बोलो राम लक्ष्मण सीता माता की जय। सूरज भगवान ने तुलसा माता री कहानी। दो भाई और बेन हा। बेन सूरज भगवान री पूजा करती और रोज रो बेन रे नियम हो, सूरज भगवान री पूजा करी ने तुलसा जी री पूजा पाठ करी ने तुलसा माँ ने वो पाणी जल वेतो जो चढ़ाई देती और दोई भाई बेन आनंद ऊ रेता। थोड़ा दन व्यान भाई रो ब्याव वई गयो। भाभी घर में आई ने वने तो नणंद आंख्या में खटकवा लागी। वा केवे के आखो दन मूं एकली काम करूं ने आपरा ये बाईसा तो पूजा पाठ करता रेवे ने बेठा बेठा खावे। अबे वा तो झूठा झूठा घर वाला रा कान भरे। वणी भाई तो कई ध्यान दीदो कोई नी। अबे वा तो तंग आई ने एक दन केवा लागी, के तो आप अणी बेन ने घर बाने निकालो, नी तो मूं घर छोड़ी ने परी जाऊं। अबे वनो पति वने खूब हमजावे, पण वा तो जिद पे अड़ी गी। अबे वनो पति के, ठीक है, मूं मारी बेन ने कटी छोड़ी ने परो आऊं। बेन वगर तो चाली जा, पण लुगाई वगर नी चाले। अबे वो भाई बेन ने केवे कि बेन चाला, आज आपी शहर में चाला। दोई भाई बेन वटू निकलिया। आगे आयो न एक जंगल आयो न वटे एक नदी वे री। भाई बोलियो, बेना, आपा अटे थोड़ी देर व्याम्बो ले ला। तो वे दोई एक झाड़ रे नीचे हुई जावे। बेन ने तो हव नींद आई जावे और भाई ने तो नींद आवे नी, क्योंकि वने बेन ने छोड़नी ही, तो वो बेन ने हुती लगी छोड़ी ने परो गयो। अबे बेन नींद मु जागे ने देखे कई के जंगल में नदी रे किनारे एकली। अबे वा भाई ने आवाज लगावे, हेलो पाड़े, तो भाई तो अबे वटे वे तो आवे, कटू आवे, भाई तो घरे आई गयो। अबे वा दरपती दरपती हाथ जोड़ीन केवे के, ओ तुलसा माँ। झट तुलसा माँ ने हाथ जोड़ीन केवा लागी के, कटे तुलसा जी ने कटे जल रो लोट्यो ने मूं तुलसा माँ ने अबे कितर सींचूं? वा खूब दुखी वेवे। जदी आंख्या बंद करीन वा जुई तुलसा माँ हूँ अरज करे, ने वने तो हामे एक तुलसा माँ रो झाड़ नजरे आवे, ने एक सोना रो कलस्यो नजरे आवे। वा दौड़ी दौड़ी झट गी ने वो सोना रो कलस्यो भरीन लई ने सूरज भगवान रो नाम लेन सूरज भगवान रो हामे हाथ जोड़ीन ऊभी रीन वणी तो तुलसा जी री पूजा पाठ कीधा ने तुलसा माँ ने हींची लीधा ने एक तुलसा माँ रो पत्तो तोड़्यो ने वो पत्तो खाई ने थोड़ो सो वणी पाणी पी लीधो। यूं करता करता घणा दन वे गया। वणी जंगल में एक राजकुमार शिकार खेलवा आयो। वणी नदी रे किनारे घोड़ा ने बांध्यो ने पाणी पी ने वणी झाड़ नीचे हुई गयो। थोड़ी देर पछे वनी नींद जागी तो वा जो बेन ही वनी, वा एकदम सुंदर ही। वणी बेन पे नजर पड़ी तो राजकुमार क्यो कि आप जसी सुंदर कन्या अणी जंगल में कई करो? तो वा सब बात वने बतावे कि मारो भाई मने जंगल में छोड़ीन परो गयो। अबे राजकुमार तो वणी कन्या हूँ ब्याव करी ने वने रानी वणाइन मेला में लेन आई जा। दोई हंसी खुशी रेवे। अबे भाई रे घरे तो खावा रा सांसा पड़ी गया। अबे वो गाम छोड़ी न राजकुमार री नगरी में आई गयो, जटे वनी बेन पन्नीन गी न वणी राजा रे अटे नौकरी करवा लागो। एक दन वणी भाई री नजर वणी रानी पे पड़ी, तो वो तो अचंभा में पड़ी गयो। विचार करवा लागो कि मारी बेन जसी ढाल, चाल, शरीर और तुलसा जी री पूजा या ई करे। वने तो वनी बेन री याद आई गी न वो वणी रानी कोड़े जाइन केवे कि आप जैसे ईज मारी बेन हा, वे ही तुलसा जी री पूजा पाठ करता, पण मूं मारी लुगाई री जिद ऊं आगे वने जंगल में छोड़ी न आई गयो। कई खबर मारी बेन कणी हाल में वेई। वा बेन बोली कि भाई, आप मने पहचानी नी, मूं ईज आप री बेन हूँ। आप तो भाभी री वाता में आइन मने जंगल में छोड़ी, पण मारे तुलसा माता रो नियम हो, न मारी तुलसा माता लाज राखी और मने ये राजकुमार ने वटे भेज्यो, न मने रानी वणाइन अटे लेन आया न अबे मूं अटे सुके सुके रेई री हूँ। वा अबे वणी बेन भाई ने भेद दीदो हो, न वणी भाई बेन ऊं माफी मांगी कि ए बेन, मूं लुगाई रे हिकावे में आइन आपने बाने कढ़ायो, मने माफ कर दो। वा बेन वने माफ कर देवे कि ए तुलसा माँ, अश्यो कोई भाई बेन करो मती, न ए तुलसा माँ वणी बेन री लाज राखी जसी सब री लाज राखजो। बोलो तुलसा माता की जय। आड़ी वाड़ी सोना री वाड़ी रूपा रो फूल जण में बैठी कान कवारी, कान कवारी कई पूजे, दशा माता द्याड़ा बावजी री वाड़ी पूजे, शीतला बोदरी री वाड़ी पूजे, राम लक्ष्मण सीता माता री वाड़ी पूजे, तुलसा जी री वाड़ी पूजे, राणा देई सूरज भगवान री वाड़ी पूजे, सोसर देवी चांद बावसी री वाड़ी पूजे, गजानन जी पतवारी माता री, शनि महाराज री, धर्म राजा री, बद आठम री, विश्रामा बावसी री, चौथ माता री, हनुमान जी री, बसपत बावजी री वाड़ी पूजे, आस माता अमास माता री वाड़ी पूजे, लक्ष्मी माता संतोषी माता री वाड़ी पूजे, ग्यारस माता री वाड़ी पूजे, पोपा बाई री वाड़ी पूजे, अन्नदेव, जलदेव, अग्निदेव, पवनदेव री वाड़ी पूजे, सत्यनारायण री वाड़ी पूजे, लुमड़िया बावसी री वाड़ी पूजे, 33 करोड़ देवी देवता री वाड़ी पूजे। वाड़ी पूज्या कई वे, अन्न वे, धन वे, लाभ वे, लक्ष्मी वे, शांति रो राज वे, पोता रो परिवार वे, नोई दोईता वे, 15 पोता वे। पोता वहू रांधी राब, दोईता वहू रांधी खीर, खाटी लागे खीर, मीठी लागे राब, करी कराई लेके आई। दसा माता टूटी कई दे, खोर खामरा वेस दे, पग भर बिछा दे, माथे टीको दे, मोड़ी वाली नथ दे, बाबर चुलो दे। फूल पर सेस दे, सास वहू जोड़ दे, नणंद भोजाई जोड़ दे, माँ बेटिया जोड़ दे, देराणी जेठाणी जोड़ दे, अमर रेवा दे, भर भर मोतिया थाल दे। पतवारी माता पंत री धणियाणी पंत दीजे, हाकलो कर दीजे मोकलो। भूल्या ने गेलो दे, विसर्या ने मेलो दे, साया ने कवर दे, हासलो गोड़ो दे, मालंगर छोरी दे। कान हरीका वीर दे, राधा हरीकी भोजाई दे, आंधा ने आंख दे, लूला ने पाव दे, वांजरिया ने पूत दे, भाई बहन री जोड़ दे। चांद बावसी टूटी कई दे, सासूजी रो हंसो दे, सुसा साव कमायो दे। सूरज भगवान टूटी कई दे, ईसन दे, पीसन दे, कला रा ढाकण दे, सोना रा काकण दे, रमता दे, घूमता दे, हंसता दे। आंगन झोलिया झड़ुलिया पूत दे, दही में रांधी, दूध में खाई, दूध में रांधी, घी में खाई। सास परोसे बहू जीमे, बहू परोसे सासू जीमे। सासू खाटले, बहू पाटले, सासू री झोलिया सूत, बहू री झोलिया पूत। गजानन जी टूटी कई दे, गिद्दी रो बैठनो दे, रेंटिया रो कातनो दे, दो कलसिया दूध रा दे, ऊपर बचको खांड रो दे। मांग्या मसूर दे, तोरण रो हार दे, हार रो फूल दे, खई रो खूणो दे, कोटी रो हेणो दे, पापड़ रो पलको दे, लापी रो लचको दे, खाटा रो हवड़को दे, दो रोटी गोवरी दे, ऊपर बचको भात रो दे। गिलोड़ी में घी दे, तेलोड़ी में तेल दे, परोसण वाली असी दे, जाणे फूल गुलाब री, पोड़ण वाली असी दे, जाणे चंदा रात री। पदार्था माता टूटी कई दे, झोलिया झोलिया पूत दे, अमर रेवा दे। धर्म राजा टूटी कई दे, बेटी जमाई जोड़ दे, रत्ना रा भंडार दे, हिंदो हिंगला जो दे। शनि महाराज टूटी कई दे, सुख शांति दे। विश्रामा बावसी टूटी कई दे, 16 सेलवर साथ दे। पोपा बाई टूटी कई दे, मोक्ष जावा रो गेलो दे। तुलसा माता टूटी कई दे, चटके चाल दे, पटके मोत दे, सीताजी रो चाल चलावो दे, राम लक्ष्मण नी खांद दे। लुमड़िया बावसी टूटी कई दे, भूरिया बेटा दे, चार दरवाजा रो धर्म दे। हर हर करता जीवड़ो जाए, चार घड़ी काम री, एक घड़ी राम री। फरतो फरतो ब्राह्मण आयो। का रे ब्राह्मण, थारे घरे कणी वात केवे? मारे घरे दसा माता, द्यारा बावसी री, शीतला बोदरी री, राम लक्ष्मण सीता माता री, तुलसाजी री, 33 करोड़ देवी देवता री वात का। या वात माने पण को। या वात थाने कटु केवा, था नावो नी, धोवो नी, चोको पाटलो करो नी। मैं नावा धोवा चोको पाटलो करा। या वात कटे केवे? आंबोलिया री डाल केवे, सरवरिया री पाल केवे, वेवते धोरे केवे, वेवती गंगा के, जल रे लोटे अन्न रे आगे के। चार लुगाया बेटी वे वटे केवे, सास वहू जोड़ केवे, नणंद भौजाई जोड़ केवे, मां बेटिया जोड़ केवे, देराणी जेठाणी जोड़ केवे, आड़ोसी पाड़ोसी जोड़ केवे, कोई सुणवा संभलवा नी तो अन्न रे आगे जल रे लोटे केवे। जल पीपल पधरावे, अन्न कबूतर ने चुगावे। या बात कही ने काई करे? आगे तो नगरी नूता, नगरी वणे नी आवे तो 24 मंडा देवे, 24 मंडा वणे नी तो 12 मंडा देवे, 12 मंडा वणे नी तो 6 मंडा देवे, 6 मंडा वणे नी तो 3 मंडा देवे, 3 मंडा वणे नी आवे तो 1.5 मंडा देवे, 1.5 मंडा वणे तो 6 ताकड़ी का देवे। 6 ताकड़ी का वणे नी आवे तो 15 सेर का देवे, 15 सेर का वणे नी आवे तो 12 महीना री वात ले, 12 लाडू करे। 6 सेर आटो ले, 3 सेर गोळ ले, 3 सेर घी ले। 6 महीना री वात में 3 सेर आटो ले, 1.5 सेर गोळ ले, 1.5 सेर घी ले, छह लाडू करे। एक रमता बालक ने देवे, एक गाय रा ग्वाल ने देवे, एक तुलसी क्यारे मेले, एक भाई री बेन ने देवे, एक पाणी री पड़िया ने देवे, एक छाया री छड़िया ने देवे, एक पुरानी स्त्री ने देवे, एक पीपल मेले, एक सास री वहू ने देवे, एक नणंद भोजिया ने देवे, एक पीर मेले, खाई ने एक आसनो करे। खाजे करम रो, बाटजे धर्म रो, आप माता आप दे, खाटी मोड़ी छाछ दे, गोड़ो हमान गोबर दे, कड़िया हमान वड़ोवर दे, वन्ना रे वनवास दे, स्त्री ने गरवास दे। तप्यो तापे कड़वो चाके, थाने थारी पति रो धर्म, माने मारी वात रो धर्म। तप तापे तपेसरी, वात के लकेसरी, बोर बोर बोरडी, थारो भार चढ़ावसी, मारो भार उतारसी। नर रो कमायो नारी खाए, जनो जमानो सफल जाए। नारी रो कमायो नर खाए, जनो जमानो एल जाए। चालो पोखर जात्रा चाला, आगे नालू घर भरिया, पाछे नालू समुंदर भरिया। समुंदर मगर मछला राज करे, घर में बेटा पोईता दोईता राज करे। कोटी रो धन खुटो मती, समुंदर रो पाणी ससो मती। चड़ी चड़ी चड़कली हरियावन में रेती थी, ठंडो पाणी पीती थी, जय सूरज भगवान ने केती थी। चड़कली यारे बीजे, मारे बीजे, चोखा छकजे, काकड़ल जे भगवान री दरगाह में हाची झूठी हाक बजे। हाची वे तो वेकुटा वास, झूठी वे तो नरक वास। स्त्री खांडा बांडा धोला धान रा व्रत कीधा वे तो आई करी मांजे। सख्या भाई हाक भरजे, भरजे धर्म री हाक, थारो वैकुंठा में वास। या बात कटे केवे, भाईंदर शहर में केवे, राधा रानी सुख पावे। बोलो दशा माता की जय। लूमड़िया बावजी आड़िया जाजो, वाड़िया जाजो, वागा मेला वनफल खाजो, वात रो धरम थने विजो, वात रो धरम मने विजो। बोलो दशा माता, डाड़ा बावजी, लूमड़िया बावजी री, 33 करोड़ देव देवता री जय।